Bèl bonjou pèp Matinik, jòdi mardi 23 désanm 2025, é mwen byen kontan viré wè zòt jòdi-a. Alò, mwen sav sé péryòd Nwèl, mwen sav zòt ka préparé anlo bagay pou plen bouden zòt, mé sonjé osi, manmay, ke sé pa tout moun ki pé plen bouden-yo an péryòd-tala. Donk, jisteman, donk, nou mété an plas an kagnòt, donk sé Je soutiens l'action du KWVN, zòt pé ritrouvé asou lé rézo é an sit-nou an, pou ba sa zòt pé, lè zòt pé. Donk, nou ka konté anlè zòt. Alò, manmay, mi pwogram jòdi-a. An jounal, sé toujou an vwayaj. É jòdi-a, donk, nou ka koumansé vwayaj-la, donk, épi Issa, ki monté an asosyasyon, donk, sénégalo-matinikèz, ki, donk, ka pèmèt moun Matinik épi dòt koté viré konèkté épi Kama. Nou ka risivwè osi, donk, Sonia Rémus. Sonia Rémus, an fèt, sé an moun ka fè an djoubak ki potalan, piske i ka aprann sé madanm-nou an, donk, viré pran konsyans di valè-yo. Épi, donk, zòt sav ke asou KWVN TV, donk, i ni Ana Mala, ki an référans adan palé èk matjé matinitjé. Mé i ni dòt moun, an fèt, ka fè an djoubak ki potalan osi. É la, jòdi-a, donk, nou ké bokanté épi, donk, Floriane ka palé kréyòl, donk, sé an tiktokèz ka rété lòt bò. Donk, jisteman, adan menm siyon-tala, donk, nou ké aprann, donk, twa nouvo mo, donk, épi Ana : doukou, lanbouk é chokolaté. Alò, manmay, mwen ka èspéré ke jounal-tala ké an gou zòt, enstalé kò zòt byen, épi annou alé. Alò, aprézan, an prèmyé mo épi Ana, chokolaté. Yélélé, mo jòdi-a sé chokolaté. Yo ka di'w pa chokolaté ti kò'w, ki vé di pa anmèdé kò'w, pa anbété kò'w. Donk, nou ka di pa chokolaté ti kò'w. Donk, sèvi'y, sèvi'y jikatan i rété an kabèch-ou. Aprézan, donk, nou ka risivwè Issa, ki vini palé ba nou di asosyasyon'y Adounam. Ok, manmay. Alò, aprézan, donk, nou ka risivwè, donk, an manmay ki sòti Kama, donk, kontinan mè épi orijin menm anlo moun Matinik. Sé prèmyé moun-lan nou ka risivwè asou KWVN TV. Nou trè kontan, donk, risivwè'y jòdi-a. Épi an plis, an moun ki sòti an koté ki vréman èspésyal osi ba moun Matinik, ba moun Lakarayib èspésyalman, donk, piske i sòti Sénégal. Donk, bèl bonjou, Issa. Bèl bonjou. Bonjour, merci beaucoup pour l'accueil. Wè. Alò, pou enfo, manmay, donk, man kay palé matinitjé, piske an fèt, sé lang-nou, sé lang péyi-nou, mé man kay osi délè, lè man ka wè, lè man ka santi ke Issa pa byen ka konprann sa man ka di, ben, man kay palé an fransé. Ès ou suiv tou sa man di la, ou pa ? Ouais, c'est bon, j'ai compris. Mé wi. Ou ka fè wòl kon sa, mé ou ja konnèt. Ok. Alò, Issa, nou toujou ka koumansé, donk, an mannyè, anfen, vréman pèsonèl, donk, nou bizwen sav, an fèt, ki moun ou yé, avan menm nou rantré an bagay-la. Donk, ki moun ki Issa ? Alors, je m'appelle Issa, je suis sénégalais d'origine et j'ai grandi en France, à Paris. Puis j'ai vécu quelques années en Martinique, à La Réunion, je veux dire. Et puis, j'ai vécu 8 ans et demi au Sénégal. Là, on a monté un projet avec ma femme qui est d'origine martiniquaise. D'accord. Un projet. Donk, madanm-ou Matinik, sé madanm Matinik ? C'est ça, elle est d'origine martiniquaise. Koté Matinik ? Côté Trinité. Trinité, donk, manmay, ok, donk, misyé kanmenm ni an ankré épi isi. Ok. Donc, on a vécu 8 ans et demi au Sénégal pour monter un projet de développement local. Le projet s'appelle Espace Adounam. Et depuis maintenant 10 ans, ça fait 10 ans que le projet est né, on organise des séjours d'immersion culturelle au Sénégal. D'accord. Voilà. Donk, lè ou ka di séjour d'immersion culturelle, sé ou ka fè kon lé touris blan menm ka vini isi, yo ka vini, yo ka fè an ti kout bèlè, épi yo kontan bagay-la, ou zòt ka fè an bagay kanmenm ki pli Non. fondòk menm adan bagay-la ? Non, non, l'idée, justement, c'est on organise des séjours avec peu de personnes pour qu'il y ait une réelle immersion, rencontre avec les habitants, avoir le temps de se poser, discuter, échanger et pas, justement, que ce soit le côté touristique que nous-mêmes, on n'apprécie pas trop. D'accord. Voilà. Madanm ka travay épi'w pou fè sa ? Oui, tout à fait. On a fait ça. Ok. On est cofondateurs, on a créé ensemble le projet de A à Z. D'accord. É poutji zòt fè sa ? Paske sé an sakré challenge. Ouais, c'est un gros challenge, mais en fait, le projet, il est vieux. En vrai, mes parents, ils ont commencé déjà depuis très longtemps avec un terrain qu'on avait là-bas. Et en fait, on a juste pris la suite. Mais c'est vrai qu'ils avaient commencé, mais qu'ils étaient un peu fatigués vu qu'ils vieillissaient. Donc, ils ont un peu abandonné et on est venu en force pour continuer, pour le terminer. D'accord. Donc, c'est devenu un projet d'accueil où aujourd'hui, il y a un espace hébergement, il y a un petit restaurant, il y a une petite boutique, il y a... Koté, dan ki vil sa yé ? Dan ki vil ? C'est un village qui se trouve à 600 kilomètres de Dakar. Donc, c'est vraiment un village traditionnel qui a encore gardé ses traditions. Donc, 600 kilomètres de Dakar et c'est dans le Sahel. Donc, il y avait beaucoup de... La première mission qu'on avait, c'était de planter des arbres. D'accord. Pour ramener de la fraîcheur, parce que dans le Sahel, voilà, en plus, les gens là-bas, ils coupaient beaucoup les arbres, malheureusement. Donc, on a planté des arbres, on a reboisé, on a... Ma femme, justement, s'est formée pour créer un lieu vraiment agroécologique. É madanm ou ka palé wolof osi ? Elle parle peul, parce que là-bas, la région où on se trouve, c'est le peul. Sé pa Casamance, quand même ? Non, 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 c'est au nord. Casamance, c'est plus au sud, et nous, c'est au nord. D'accord, ok. Casamance, c'est plus vert, justement, il pleut, ça, c'est différent. Et nous, vraiment, c'est le Sahel. Il pleut 2 mois dans l'année, et le reste du temps, il fait quand même un peu chaud. Ki manniè... ki mo ou aprann an prèmié, madanm ou, Nanga def, ou... C'est Nobada. Nobada ? Nobada, c'est dire bonjour, mais en pulaar. Ah oui, en peul. Ah oui, d'accord. Sé vré ke zot ka di pulaar. Ouais. Ouais, ouais, c'est vrai. Ok, ça marche. Alors, espliké nou ki manniè sa ka pasé, lè nou ka fè an vwayaj épi association. Voilà. Donc l'association Adunam France, qui est donc basée en Martinique, organise un séjour avec un groupe qui, soit un groupe qui s'est formé, ils viennent me rencontrer, ils me disent : voilà, on est une dizaine de personnes, on va aller au Sénégal. Voilà, qu'est-ce que vous nous proposez ? Et en fait, le voyage, on peut le construire ensemble, ou moi, je peux déjà proposer un pack avec une partie qui se passe à Dakar, avec visite de la Maison des Esclaves, la visite d'une réserve naturelle, la visite d'un musée de la civilisation noire, toujours en lien avec l'histoire et une sorte de connexion, reconnexion. Voilà. D'accord, ok. Le but, c'est ça. Et ensuite, après Dakar, on va au village, où là, on rencontre les artisans, on profite, on travaille, on va planter des arbres, parce que planter des arbres, c'est quand même très important là-bas. Sa sé trè enpòtan tou kour. Voilà, tout simplement. Mais là-bas, vraiment, on sent qu'il y a un besoin... Bien sûr. primordial parce que pour reculer la chaleur, etc., pour faire que cette chaleur-là qui des fois monte jusqu'à 50 degrés, hein, en saison chaude. Donc voilà, on plante des arbres, on va participer aux activités du projet, une mini-laiterie. Donc on va apprendre à pasteuriser le lait, on va apprendre, ceux qui veulent apprendre à cuisiner, ils peuvent apprendre à cuisiner, mais tout ça avec les personnes qui sont dans le projet. Je vais pas recruter une personne pour ce séjour. Ils vont rencontrer les personnes qui travaillent dans le projet, donc ils vont passer vraiment un temps avec les personnes qui sont... Sa vlé di, sé dé moun ki envesti, kwa. Ah oui, tout à fait. Ki antré an... Tout à fait. Ok, mé ou poko di mwen ki manniè sa ka fonksioné. Sétadi ke mwen ka rivé, bon, nou ka mété kò nou dakò, an group ka mété kò li dakò. Enfin, ou ja monté a 30 moun, mé ou di mwen ke sé pa... C'est pas possible. Sé pa posib. C'est pas ce que je souhaite en tout cas. Voilà. Je pourrais, mais ça... Lidéal... M'intéresse pas. An group idéal, bon, sé konbien moun ? C'est maximum vraiment, grand, grand maximum 12 personnes. 12 moun. Voilà. Ok. 12 moun, yo ka pati pou konbien tan ? En général, les séjours que j'organise, c'est 13 ou 14 jours. Dépi isi-a ? Donk... Dépi isi-a. Ou ka pati isi-a ? Voilà. Tan ou viré isi-a, sé J+14. Voilà. Ok, ça marche. Voilà, donc il y a une partie à Dakar. Paske nou oblijé pati lòt bò, nou oblijé pati an Frans. Toujours. Pou désann Sénégal. Malheureusement. Oui. Pour l'instant, ouais. Pour l'instant, c'est comme ça. Ouais. Il y a un vol qui est prévu normalement, mais ça fait quelques années qu'il... Oui, oui. Voilà, donc on attend. Mais oui, il faut aller sur Paris, après Dakar. D'accord, ça marche. Alors, est-ce que ou ni dé témwagnaj, dé èkspéryans ? Paske mwen ja alé an dé péyi an Afrik, mwen pòkò alé Sénégal. Ah bah, c'est l'occasion. Voilà. Paske mwen, d'après mwen, sa mwen tann, mwen sav ke Gorée, sé an lil. C'est une île, ouais. Comme Ngor aussi. Aussi, Ngor aussi, ouais, c'est une île. Ngor, c'est des îles. É sé, bon, sé la anlo zansèt nou pasé osi. Mwen ka sipozé ke lè dé Antiyé ka alé la, sa toujou an èkspéryans ki fò ba yo. Qui est forte. Ouais. Qui est très forte, ouais. Ès ou pé ba nou dé témwagnaj ou dé bay ou wè ? Oui, j'ai pas mal de témoignages. Et souvent, ce qui ressort, bah, souvent, c'est quand on visite l'île de Gorée, c'est beaucoup d'émotions, c'est même des larmes, c'est normal. Hein, je veux dire, même si moi, je suis pas martiniquais, je veux dire, la première fois que j'ai entendu le guide raconter l'histoire, j'ai pleuré. Parce que c'est une histoire qui est forte, qui touche tout le monde en réalité. Donc cette partie-là, elle est importante. Ensuite, le musée de civilisation noire, c'est aussi important pour voir justement, bah, c'est la continuité un peu de l'île de Gorée. Et la partie où vraiment il y a beaucoup de témoignages de personnes qui disent que vraiment c'est une reconnexion. C'est ça. Et une déconnexion au départ, quand ils arrivent au village, c'est tellement différent en fait de la ville qu'ils sont complètement déconnectés. Il n'y a pas trop... Mé bon, trè byen, mé sa ka mèt dé dékonèksyon. Ès ke sé dékonèksyon du monde occidental ou dékonèksyon dè vyé labitid yo ni, dékonèksyon dè sa yo yé, sé kwa ? Pour moi, c'est un peu tout ça. C'est déconnexion du monde occidental parce qu'on arrive dans un village où c'est totalement, tellement différent que... Non, mé déja, man pé alé Thaïlande, man ka dékonèkté dè Matinik. Mé man ka touvé sa ègzotik. Mé pétèt, mé ès ke la, sé pa sa sèlman ki ka pasé, la ? Sé pa ke déconnexion du monde occidental, épi ou ka wè sa kon ègzotik. Non, c'est déconnexion, ça va au-delà. C'est, comment te dire ? C'est une déconnexion déjà numérique. Parce que... Pas de réseau. Voilà, il y a du réseau, mais t'as pas envie. T'as pas envie d'être connecté à ton téléphone, t'as envie de profiter de ce qui se passe. Et ce qui se passe, en fait, c'est la simplicité. La simplicité où t'es en connexion avec les gens. Donc c'est pour ça que je dis une déconnexion de toutes ces habitudes, en fait. De toutes tes habitudes, souvent, ben, on est toujours dans le speed, on prend pas le temps de faire les choses. Ben, c'est déjà cette partie-là qui est importante. C'est un processus. Ensuite, la deuxième partie, c'est une connexion en soi, où tu prends du temps pour toi, où tu profites de l'instant présent, des gens, de s'asseoir, de voir les étoiles, de t'asseoir autour d'un feu, de boire le thé avec les habitants. Voilà. Et là, en fait, c'est tout un processus où, à la fin, tu rentres chez toi, t'es devenu, entre guillemets, une autre personne, parce que t'as fait un travail sur toi-même, en fait. Tout simplement. Ou viv an bay épi bay-tala chanjé'w, kwa. C'est ça. Mais en faisant des choses simples, hein. Mé déja, lanviwonnman, kwa, lè ou ka vwayajé, sé sa ki byen, épi lè ou ka vwayajé, sé k'ou ka mété kò'w dan dé zanviwonnman toutafè diféran, épi sé anviwonnman-an ki ka chanjé'w andidan. C'est ça. Ouais. Moi, je le dis, je l'explique souvent aux voyageurs parce que je l'ai vécu. Parce que moi, j'ai grandi en France, j'ai vécu à La Réunion, et de La Réunion au Sénégal, ben, c'était difficile au début parce que j'avais mes petites habitudes aussi. Donc j'ai eu tout ce processus comme ça, où lâcher prise. Ou santi'w kon an touris kay ou, ou pa ? Ah, bien sûr, bien sûr, tout à fait. Et même les personnes me considéraient comme un touriste. D'accord. Donc au début, c'était, eh ben, t'es un touriste, on va t'apprendre, etc. On prend du recul, on accepte, parce que c'est la vérité. On lâche prise de nos habitudes occidentales, etc. Et petit à petit, tu apprends, tu comprends le fonctionnement, et c'est extraordinaire. É talè ou té ka di mwen an bagay, sé ke ou té ka di mwen, wè, délè fo sé mwen ki vréman dékonekté, paske sé le soir, lannuit, tout moun ka asiz alantou an gran difé, an gran boukan, épi yo ka gadé lézétwal, yo ka palé, ni moun ka jwé mizik, pétet ni griyo osi, mwen pa sav, ki pétet ka vini, anfen, ou adan lanbians lokal. Parce que souvent, on organise des séjours de danse, de capoeira. Parce que tu vois, voilà, la capoeira, ma sœur qui vit à La Réunion, qui organise des stages de danse africaine, donc elle vient avec ses élèves. Donc voilà, après, il y a des musiciens professionnels qui sont là, et cetera. Et forcément, on est autour d'un feu, on discute, il y en a un qui va faire un chant, l'autre qui va répondre. Après, ça se fait naturellement. C'est improvisé, c'est pas du tout « ah, il faut le faire parce que c'est les touristes ». C'est l'esprit teranga, c'est ça ? Oui, voilà, c'est l'esprit, on est ensemble, on mange, on discute. Ah ben, il y a un instrument, montre-moi comment tu fais, s'il te plaît. Et après, tout de suite, ça part en... Mais ça se fait pas tout le temps, mais ça, c'est arrivé. Et c'est vrai que c'est des moments extraordinaires pour les personnes qui vivent ça, quoi. Alò, es ou ka plasé kò'w, es ou ka plasé sa ou ka pwopozé adan démach, ni anlo moun ka, anfen, ni an dé moun ka òganizé dé vwayaj pour la Porte du Non-Retour. Donk yo ka kriyé sa tourisme mémoriel. Es ou ka mété kò'w adan sa ou adan dimansion purement culturelle ? Je sais pas, non. Touristique. Moi, ce serait plus un... Après, les gens le voient, le vivent comme ils le veulent. Bien sûr. Tu vois, moi, je sais que j'ai intégré l'île de Gorée, le musée de la civilisation noire, la réserve de Bandia, une réserve naturelle, et tout le processus de Dakar jusqu'au village, qui est long, c'est quand même 6 heures de, 9 heures de route. Ah oui, oui. Donc, il y en a des fois qui préfèrent faire un arrêt, et cetera. Mais tout ce processus-là, ça peut être mémoriel, ça peut être un travail intérieur, ou ça peut être vu aussi juste comme une découverte culturelle, et cetera. Ça, chacun, après, le voit et le vit comme il a envie. Ok. Alò, pou fini, ki manniè ou ka santi sé Matinitjé, Matinitjez ka risanti lè yo ka tann nou palé de l'association Adounam la ? Dayè, bel mèsi ba Nicolas Nzila, ki, sé gras a misié si mwen wè, si man dékouvè Issa, Adounam, é ke, donk, nou tout ka dékouvè jòdi-a, ki akèy sé Matinitjé-a fè'w ? Il y a une équipe qui est sur place. Non, isi, a Mogadou, isi. Ah, ici, c'est moi. Wi, lè ou ka prézanté... Ah, c'est moi qui accueille, c'est moi donc qui accueille, Issa Diallo de l'association Adounam France. J'accueille les personnes qui souhaitent voyager, je discute avec eux, on organise le séjour ensemble. Et mais quel est l'accueil que te font... Tu vois, là, c'est la première fois que je suis obligé de traduire en français. Bah ouais. Ouais. La première fois que je suis obligé. Quel est l'accueil que te font les Martiniquais, justement, à ton offre touristique ? Ah, d'accord, pardon. Voilà, oui. Non. L'accueil est assez positif parce que souvent, les personnes ont envie de voyager au Sénégal, mais n'ont pas la connexion. D'accord. La possibilité de voyager. Donc, est-ce que ou pa santi ni timidité ? Est-ce que sé moun-lan pa pè ? Ils ont envie d'aller en Afrique, c'est un fantasme, et en même temps, quand il faut y aller, ils ont peur. Est-ce que ou ka santi sa ? Ben, ça dépend. Des fois, il faut leur expliquer l'environnement et la réalité aussi du pays. Et souvent, ça va, ça se passe bien. Et d'ailleurs, il y a un groupe qui est parti l'an dernier et ils sont revenus, ils étaient très, très contents de leur séjour. Ok, Issa, alò, man ka fini épi an dènié kestion. Est-ce que ou ni l'impression, ou est-ce que ou pa ni l'impression que manmay Matinik ni an vizion ti bren exotique de l'Afrique ? Boubou, bagay kon sa. Mwen, man alé yonndé fwa an Afrik, man pa janmen wè moun an boubou, hein. Voilà, sé an bagay ki rare, quoi. Donc, est-ce que manmay Matinik, délè, pa ni an vizion ti bren exotique de ben, de l'Afrique ? Peut-être qu'ils voient ce qu'il y a à la télévision. Voilà. Dans les documentaires, des choses comme ça, souvent, malheureusement, ils montrent des choses un peu clichés, mais... Mais et ou ka lité kont sa ? Oui, j'ai déjà, oui. Mais après, voilà. Après, c'est pour ça qu'il est important, je pense, d'aller visiter le pays et de découvrir. Par soi-même. D'ailleurs, février. Wi, mé man té ka vini anlè sa, donk, jisteman. Alò, déja, fè sé moun-lan sonjé, donk, ki non asosiasion, hein ? Asosiasion Adounam France. Adounam France, an kontak, an niméro téléfòn ? Ouais, 06 96 84 62 45. Viré ba nou'y. 06 96 84 62 45. Ok, ça marche. Et prochain séjour-la, sé ki tan ? C'est en février 2026. Il reste deux places. Il reste deux places ? Ouais, ça part vite. Bon, mwen, donk sé kouri dèyè sa. Mé si ni telman moun ki ka vini, ou pé mété an déziem vwayaj doubout. Je peux, ou sinon, il y a d'autres voyages qui sont organisés en novembre prochain et décembre et janvier. Ah, d'accord, ok. Donk, voilà. Donk, zot ni le choix. Ok, ben, mèsi anchay, Issa. Mais merci beaucoup. Check sa. Merci pour l'accueil, en tout cas. Mais je t'en prie. Fos. Merci. Es zot konnet mo-tala ? Doukou. Non ? Eben, nou kay dékouvè sa aprézan. Yélélé ! Mo jòdi-a sé doukou. Miguel épi mwen, nou ka jwenn adan doukou palantjé lang nou. Ki vé di, nou ka jwenn adan sikonstans-tala. Olié nou di sikonstans, nou pé di doukou. Sèvi'y, sèvi'y jikatan i rété an kabech ou. An lavi-a, ni dé moun kon sa, lè ou jwenn yo, ou sav ke ou ké toujou sonjé yo. Eben, jisteman, donk, nou bokanté épi Sonia Remus, é zot ké sav poutji man ka di sa. Ok, manmay, donk, aprézan, donk, nou ka risivrè, donk, an moun, an fet, ki an sachan, oben nou ka risivrè dé sachan asou Koudmen Wouj Vè Nwè Télé, é pou an fwa, donk, an moun ki liannen épi, bon, man pé ké di la médecine, mé le bien-être, an fet, voilà, la santé pep nou an, voilà, natirel osi. Donk, sé an bel plézi ba mwen, donk, risivrè, donk, Sonia Remus. An bel plézi ba mwen tou. Donk, bel bonjou, Sonia. Bel bonjou, Miguel. Ou bien ? Yes. D'accord, yes. Wi. Wi. Ok, ça marche. Donk, déja, nou ka palé lang nou anlè KWN TV, mé ou pé fè sa, si ou ka santi kò'w alez an fransé ou an matinitjé, sé ou ka wè. Man ké éséyé. Ok, sa bel. Alò, déja, prézanté kò'w. Eske ou sé jan koté Matinik, ou ni yich, ou mayé, anfen, ti bren, nou bizwen sav ti bren, an fet, ki moun ki Sonia Remus. Wi, mwen sé Sonia Remus. Man ni twa bel granmoun, gran gason. Sé enpòtan paske sé yo ki mennen mwen sur chwa profésionel mwen, sur oryantasion profésionel man fè, é man ké esplitjé sa. Ok, ça marche. Ah, donk ok, sé gras a sé... Gras a sé ti manmay-la, wi. Paske man koumansé, man té lé yich, man té direktris komèsial é an fòmasion an École supérieure de commerce, é man fè an gran déviré, kon sa yo ka di, pou pas man vini manman. É lè man vini manman, man ni an ti manmay ki fè mwen viv lopital, pas i té malad, é ki pati a laj de 4 mwa. É man di, ok, man konprann, man bizwen, man té lé yich. É man di, man ké fòmé kò mwen an naturopathie, ki manniè prévenir la santé de manière naturelle. Poutji man antré adan sa. Ah, d'accord. Donk, bon, déja, sé an bagay, man pa té sav, sé an bagay ki, kanmenm, ki red, quoi, kon sa. Sa red, bah, Sé la vie. C'est la vie, ok. É sé gras a istwa-tala ke man la. Ok. Alò, déja, ou sé jan koté Matinik ? Alò, man jan koté Riviè-Salé é Sen-Jozèf, bò papa mwen. Dakò, donk Riviè-Salé, pa koté manman'w, épi Sen-Jozèf, pa koté papa'w. OK. Ou fè tout létid ou isi-a, ou pati lòt bò? Alò, non, man né an Nouvelle-Calédonie. Ah, ou wè jou Nouvelle-Calédonie? Man wè jou an Nouvelle-Calédonie, é man viv la, an trè bèl lavi, pandan 19 an, le tan man pati, paske man té lé fè létid, é man pati an Frans, an Bretagne, a Dinan, épi voilà, man koumansé fè tout zétid mwen an Frans. É ansuit, man ritounen latè mwen an 2009, pou viv jis jòdi-a. OK, ben sa bèl. OK, donk sòti Nouvelle-Calédonie, pasé lòt bò pou viré an péyi'w apré. Ansuit, tè dé zansèt ou. OK. É bien voyajé, paske man fè twa fwa le tour du monde. Ah wè, dakò. Sa bèl. Paske Nouvelle-Calédonie, pou vini isi-a, fòk ou pasé swa pa lé Indes, swa pa lé Étazini, fòséman, ou ka rété dan yonn dé péyi, é man wè anlo péyi, anlo kilti, é sé sa ki, man enmen sa. É man ka dékouvè jòdi-a Lafrik. Alò, ben, sa bèl. Alò, jisteman, anfen, si man mandé'w vini jòdi-a, sé paske, an fèt, ou ka fè an djoubak ki potalan, an fèt, ba péyi nou an, ba pèp nou an. Sé paske mwen, man anlè sa, sé tan-tala, anfen, koudmen ou jwenn nou an TV, anlè sa osi, sé tan-tala, paske sé pa mwen yonn. Nou asou la santé mantal pèp nou an, paske nou ka, si ni anlo bagay ka fèt an péyi-tala, sé paske osi, ben, nou ka wè bon mizè osi asou plan-tala. É madanm-tala ni an spésialité, donk, ès ou pé di sé manmay-la rapidman, an fèt, Alò, rapidman, anfen, rapidman, wi. Sa ou fè. Apré, nou ké antré dan bagay-la menm, mé... Alò, man sé an térapèt spésializé, natiropat, man di'w sa, man spésializé kò mwen dan natiropati, man pratisièn santé natiropat, é man mèt pratisien an PNL, programasion nérolengwistik, pou man pé konprann ki manniè nou ka fonksioné épi sèvo nou, ki manniè nou ka viv, é sa ki vital, ki manniè man ka réisi pou mentien la santé, ba sé ich mwen, ba mwen menm, ba sé moun-lan, é ki manniè man pé sa an santé. Ès ou pé rézimé PNL rapidman toujou? Programasion nérolengwistik, nou sé tous des programmes, nou sé programé épi lédikasion, épi sistèm kiltirèl fransé-a, ki an sistèm endividialis, konpétitif, prédatè, voilà, bon, bref, nou konnèt. É sé sistèm-la, sé sa osi ki pèmèt ke nou sé program également de nos mémoires, mémoire transgénérationnelle, mémoire de nos ancêtres, mémoire de la plantation, de la peur, de la barbarie, ki fè ke sa ankò adan jèn nou, adan nou. Dans nos gènes. É si sé dans nos gènes, nou ka viv ankò sa, tous nos programmes, ki manniè nou programé, ki manniè nou... Sa vé di, an fèt, ès ou lé di, pa ekzanp, man ké pran an ekzanp senp, paske sé pa tout moun ki konnèt PNL, ès ou pé di ke sé Pavlov, ou an réflèks kondisioné, sétadi ke si man ka wè an plak blan épi an plak nwè, si plak blan sé cho, plak nwè sé tibwen pli fré, man ka enmen, ki non sa, plak blan, man ké brilé kò mwen, chak, épi plak nwè, a chak lè, man pé ké menm lé, mé bay blan, bay blan. Alors, le programme, très simplement. Trè senpleman, nou ka mémorizé tout kalté choz. Lè nou piti, lè papa mwen di mwen, ou pa pou fè sa, ou pa pou fè sa, et cetera. Épi an bon kalòt anlè'y, nou ka entégré ke sa, sa pa pou fè, sa, sa pou fè. Dakò? Et ce sont, de la même façon que j'intègre la table de 6, j'intègre, fòk mwen méfié kò mwen di ta, fòk mwen pè ta, fòk mwen fè atansion, fòk mwen parfè, fòk mwen ni an manniè d'être, de faire, mwen ni an program pou rantré an rélasion épi'w, ès mwen lé, ès mwen ka pansé ke pétèt, tout ça, ce sont des programmes pour, de la même façon que je noue mes lacets et de la même façon que j'apprends à conduire ma voiture. Une fois que mwen sav sa, mwen ka mémorizé, tout lavi mwen ké fè menm bagay-la. É mwen ké pansé menm bagay-la. Alò, mwen, mwen ni an kestion osi, sétadi ke an fèt, èske, paske sé vré ke nou ka wè anlo bagay ka fèt an péyi-a, nou ka wè anlo violans, paske sé vré ke ni zam ka rantré isi-a, ni dròg ka rantré isi-a, mé dèyè sa kanmenm, ni an bagay ki, ou ka santi ke ni an bagay ki pa klè dan lespri sé manmay-la, lajénès nou an déprimé. Bon, la nou koumansé fè an émision asou lajénès. Èske tout sa lianné, èske sa ou ka manjé, manniè ou ka sonjé, présion sosial-la, èske tout sa lianné adan, sa mwen lé di, an fatig sikolojik anlo manmay isi-a? Alò, lasanté, mwen ka ekspliké sa. Koté natiropati, lasanté, zòt sav ke pou èt an santé, fòk bien manjé, manjé lokal, pròp, léjim pròp, pa au chlordéconé, lokal, de sézon, fré. Si ou ka manjé an pòm ka vini de lòt koté-a, ka rété 3 mwa dan frijidè é ki pa brennen, sé ke i pa pròp. Donk, légim pròp, bio, entre guillemets, raisonné, de sézon, lokal. Sa, sé enpòtan. Tout lijièn de vi, an fèt, lijièn de vi, sé sa mwen ka manjé, ki manniè mwen ka brennen, ki manniè mwen ka boujé, lè, siprimé tout lé pestisid, lé toksik, lé... Non, mé dé bagay ou pé kontrolé, dòt bagay ou pé pa kontrolé. Sa ki dan lè, sa ki dan... Ében, évidaman, fòk mwen travay a dépollué osi kò mwen. D'accord ? Nettoyer, nos parents faisaient des bains de feuilles pour nettoyer le corps. Avant d'aller à l'école, on faisait, comment dire, une purge pour nettoyer notre corps. Nous nettoyons notre voiture, nou ka nétwayé loto nou, mé nou pa sa nétwayé, nou ka fè an vidanj, mé kò nou, nou ka manjé, manjé, koka, machin, nenpòt ki bagay, épi sa ka fè ankrasman. Sa, sé an prèmié choz pou tonbé malad. Mé sa pa sifizan pou ni an bon diabet, an bon andométrioz, an bon sikolojik la. Si nou toulong, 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 nou sé an strès, é nou adan an sosiété ki ekstrèmman strésant, si le côté psycho-émotionnel pa ka maché, si toutes nos mémoires de peur, de barbarie, héritées par l'épigénétique que nos parents, comme une mémoire, comme un programme, ont transmis, transmis, et cette violence qui existe aujourd'hui, mais qui n'est que le résultat de l'éducation transmise, eh bien, nous vivons tout le temps dans la peur, la peur de ne pas réussir, peur de sa ou ké pansé di mwen, peur de kisa man ké di, bagay-la ké red, peur, peur, peur de ne pas réussir, de pas avoir confiance en moi, de pas avoir confiance en l'autre, peur de l'homme. Nous sommes dans une société où une personne, qu'est-ce que, mince, j'ai oublié. Tu vas couper. Une femme sur quatre est en surpoids à partir de 15 ans. Une femme sur deux dans ces femmes est en situation d'obésité. Donc ça, c'est pas possible. É sé nonm-lan, paske ou ka palé de sé fanm-lan. Sé pa fanm selman. Pareil, cancer de la prostate qui explose, cancer du sein, cancer du côlon, tout sé kalté maladi. Paske ni anlo maladi ka touché sé nonm-lan, sé pa yenki sé madanm-lan. Mwen toujou ka été véyatif an sa, paske sé pa madanm selman ka soufè isi-a. Ni sé nonm-lan ka soufè anlo osi, é sé timanmay-la osi. É sé timanmay-la, o flanbé de tout problème dys, tout problème de stress de l'enfant, d'autisme, on va passer à 1 sur 10 en 1930, j'ai vu des chiffres horribles. Non, mé l'autisme, mwen, sa, paske mwen fè an déba dan Lasyansion, é fok sav, an fet, ke ni 3000 timanmay détekté, resansé otis Matinik. Nou a 300 000. Sé sa. Donk, sé menm pa 300 000 timanmay, 300 000 moun. Adan sé 300 000 moun-tala, i ni 3000 timanmay resansé. Resansé. Donk sa grav. É nou pa sa swanyé sa. C'est extrêmement difficile. Et pour toute la famille. Donc on est sur toutes les... Moi, je m'intéresse beaucoup aux pathologies de femmes. Eh bien, puisque j'accompagne beaucoup les femmes sur l'endométriose, les SOPK, les syndromes des ovaires polykystiques, et cetera, des cancers, eh bien, on est dans des pathologies qui sont deux à trois fois plus importantes en Martinique par rapport à la France. Ki manniè ? Parce que nou ka viv dans un pays qui est extrêmement stressant, stressé, depuis les embouteillages, depuis la gestion des enfants, depuis notre éducation et les résultats de l'éducation violente que nous avons vécue, avec des stratégies mentales de peur, d'angoisse, de chômage, on est à 40, 50 % de jeunes qui ne trouvent pas de travail. Vous avez un enfant à la maison qui a déjà envoyé 40, j'ai une cliente, 400 CV. CV pour ne pas trouver de travail alors que c'est une enfant brillante. C'est pas possible. Alò, Sonia, alò, nou ka avansé, paske la nou adan an konsta ki plito négatif, ouais, é sé pa pou sa nou asou KWN TV, sé pa pou sa man envité'w. Solision. Eské ni dé solision pou sa ? Solution, c'est améliorer son alimentation. Ça, c'est clair, c'est déjà la base. Nettoyer son corps, améliorer son alimentation et permettre que tout fonctionne déjà à l'intérieur. Un. C'est-à-dire, alimentation propre, je l'ai dit, j'ai déjà donné ce qu'il faut. Limiter laitage, sucre, le sucre, les perturbateurs endocriniens, et cetera. Ok. Mais travailler sur son estime de soi, sur sa puissance intérieure, sur son stress, lâcher avec le stress. Le stress permet de s'adapter à une situation réelle de danger, mais ma collègue, non, ma collègue, il n'y a pas besoin d'être en stress. Je vais gérer avec ma communication, mon estime de soi et ma relation, devenir un être social. Nou vini, man ka sòti du Burkina Faso, le pays des hommes intègres. Sankara disait, il faut éduquer un enfant à être un être social et non un individu. Et Descartes nous a appris l'individualisme, le matérialisme, le productivisme, c'est ça, dans ça que nous sommes nés. Donc, devenir un être social qui arrive à avoir de bonnes relations avec les autres. Et ensuite... D'accord. Alò an fet, sa ki enpòtan osi, sé ke an fet, ou sav bien, paske madanm-tala ka fè konférans, donk sé pou sa i ni mwayen de palé osi de conférencière. Mé lé moun-lan ka gadé nou, yo bizwen dé bagay konkré, paske enfin, tout moun tann palé de la vie chère, tout moun sav ke lavi-a chè é bandé Matinik, pa ni dot mo. Ki manniè an moun, an fanmi, ouais, an fanmi, an moun, nonm ou fanm, menm si sel ou an fanmi, ki manniè i pé chanjé lavi, paske ou ka di, bon, lalimantasion pou chanjé tout sa, mé, ok, mé sé moun-la, tout moun pa naturopat, tout moun pa spésialis adan manjé. Alors, déjà, pou manjé sen, fok nou siprimé tou sa ki initil. Pain, pâtes, tout ça. Ay manjé nos produits locaux. Fruits, on a des fruits extraordinaires. Yanm, dachin. Alors on va me dire, ah oui, ils sont chlordéconés. Non, il y a plein de marchés propres. Agriculture raisonnée, il y en a partout. Donc quand je fais yanm morue, tinen morue, ça me coûte combien ? Ça me coûte pas cher, et c'est du propre, et c'est du sain, et ça va venir nourrir mon corps. D'accord ? J'ai pas besoin de sucre, je vais prendre une banane, je fais une compote pour mon enfant avec la banane écrasée, ça suffit, c'est bon. D'accord, donc en fait... Et le plus sain et le plus local et le plus naturel possible. Pas de transformés, pas de produits achetés surgelés, produits déjà tout faits. C'est bourré, lisez les étiquettes, c'est bourré de conservateurs, de cochonneries qui sont là pour nous rendre malades. Eské man pé rézimé sa ? Man bien enmen délè fè dé rakoursi, paske sa, délè pansé-a ka alé pli vit, sirtou lè piti pa dépasé ti moman-la. Eské ou dakò épi larel mwen ki ka fè ke man ka di délè, ke dépi ou ka achté manjé ou ka tjwé kò'w, dépi ou ka fè manjé ou ka viv. Ah bah, c'est clair. C'est clair. Ou dakò épi sa ? Bien sûr. Donk, tout sa ki alimantasion transfòmé, paske... Transformé, on devrait supprimer, éviter le supermarché. On sait bien, en plus, hein, ce que nous amène le supermarché. J'habitais à Narbonne, on avait supprimé la tomate, c'était marqué interdit, la tomate d'Espagne, à consommer, plus de 25 traitements chimiques sur la tomate d'Espagne. Où est-ce qu'on la retrouve ? Bah, chez nous, nous, on a les intestins pour ça. Ni poul osi, en, sé poul-la, yo pa vann laba, yo ka vann isi-a. OK, alò, donk, nou konprann, an fet, ke asou lalimantasion, nou pé ni an manniè fè, asou jestion sikolojik, mé dapré mwen, an nonm, sé lespri, tjè é nanm. Lè kò. Ouais. É ki manniè ou pé swényé nanm, notre âme ? Notre âme. Matinik. Avant d'aller sur l'âme, il faut que le véhicule soit sain. Oui. Le véhicule physique, le véhicule mental. C'est avec l'alimentation. Le véhicule mental. L'alimentation, le sport aussi, il faut de l'activité physique. L'activité physique. D'accord, le sport, la respiration. La respiration, dès que j'arrive à calmer, à poser, à respirer, à oxygéner mes cellules, bah, du coup, je baisse un petit peu la pression. Les mamans, on va sortir toutes les 2 secondes et je baisse la pression. Et là, je peux commencer à vouloir nourrir mon âme. On est d'accord ? Donc, la respiration, la méditation peut-être, ou une capacité à se poser, à rentrer en empathie, à travailler la solidarité, à travailler le lien social, à travailler, comme tu fais, hein, aller aider les autres, bah, c'est aussi reprendre sa place d'être social, n'est-ce pas ? Donc c'est tout ça. D'accord. Et du coup, bah, mon âme, elle est en paix parce qu'elle est heureuse de pouvoir être en relation. Donk, anfen, sa man té lé di, sé ke, es zafè fè lapriyè, nou pa ka antré dan zafè relijion, spiritualité, anlè KWVN TV, chak moun-lan, li dwa kwè dan sa i lé, mé fok, sa té ké bien, an fet, es ou pa liannen léta sikolojik nou, léta nou ka manjé, épi pétet an riptir épi tout sa ki spirituel, ki ou krétien, ki ou advantis, ki ou évanjélis, ki ou boudis, ki ou zansèt. Non, on rentre pas là-dedans, je rentre pas là-dedans. Voilà. Non, mé es sa pa liannen, le fait que pep nou an ti bren plis pa an kontak épi spiritualité ? Pa fòséman, pa di spiritualité spésial. Es jénéralman, es nou, ouais, voilà, nou pa telman anlè anmizman, anlè pwofité, anlè jwi lavi, ke nou ka oubliyé vréman, non, le sens, de donner du sens à sa vie. Le sens à la vie, c'est pas uniquement le plaisir. On sait bien que depuis la Rome, donnez-leur du pain et du jeu, c'est ce qui permet de tenir un peuple, pour le rendre mouton et pour le rendre, voilà, pour le... Donc c'est en stratégie. Donc c'est en stratégie. Oh, d'accord. Hein, des jeux, baka tout long, festival tout long, nous, on joue tout le temps, on s'amuse tout le temps, on va dans, OK, tout est source de... Donc, peut-être revenir à quelque chose, effectivement, qui a plus de sens, qui a plus de... On peut s'amuser, on a des périodes pour ça. Avant, on avait le carnaval, on avait trois, quatre périodes, Noël, voilà. Mais là, maintenant, c'est tous les 15 jours, toutes les semaines, ni an festival ka woulé. Donc, peut-être revenir à plus de retenue, plus de... et donner du sens à chacune de nos actions. Ça va venir nourrir effectivement notre connexion à plus grand. Voilà. Et ce qu'on appelle la spiritualité, c'est cette connexion à plus grand, à la nature, à l'univers et à nos ancêtres, oui. Mé sé sa, mé sé anlè sa man té lé vini, jisteman, sé viré konekté épi sa ki alantou nou, lanati, anfen, nou adan an bel péyi, an péyi fantastik. Bah oui, on a une thérapie extraordinaire, c'est d'aller à la rivière, d'aller à la mer. La mer qui va venir laver, nettoyer, nourrir, nous porter. La rivière, marcher dans la nature, marcher dans les fonds bois, oui, bien sûr. OK. Et ça, c'est une vraie thérapie. Exactement. Eh ben, merci. Anti-stress. Exact, anti-stress. É sé madanm-tala, sé spésialis anti-stress. Alò, Sonia, ki manniè lé moun-lan pé jwenn ou ? Alors, ben, par téléphone, 06 96 277 274 pour des accompagnements, soit sur le corps, soit sur le psy. OK. Mèsi anchay, Sonia. Tchek sa. Tchek sa. Alò, nou koumansé dènié mo épi Anna jòdi-a. Kon i ka di chak lè, sèvi'y, sèvi'y, jiskatan i rantré an kabèch zòt. Mo-tala, sé lanbouk. Yélélé, mo jòdi-a sé lanbouk. Lanbouk. A chak lè man ka tann moun ka di, man ka alé o bou. Non, ou ka alé lanbouk. Sé konsa nou té ka di avan. Alò, ripran'y, rimété'y an lang-lan. Man kay lanbouk. Man kay lanbouk Trinité, man kay lanbouk Fodfrans, man kay lanbouk Loren, et cetera. Kisa sa yé sa ? Kidonk, man kay lanbouk pou di man kay o bou. Donk, ou ka di, man kay lanbouk. Tjenbé'y. Mété'y an kabèch ou, sèvi'y pou i rété an kabèch ou. Alò aprézan, donk, nou kay bout jounal-tala, épi an ti tokèz ka rété lot bò, Floriane ka palé kréyol. Ni dot manmay, an fet, ka rété dot koté asou latè, donk Frans, Kanada, Japon, et cetera. É ofiramézi, donk, plis sa ka alé, plis nou ka rivé jwenn yo. É jòdi-a, donk, nou ka, ben, nou ni an chay plézi, donk, risivrè an manmay ka djoubaké, ka fè an bel djoubak, an fet, lot bò, asou lang nou, asou kilti nou, donk, Man Floriane ka palé kréyol. Bel bonjou, Floriane. Bel bonjou. Kouman ou yé? Mwen la, é ou menm? Ben, mwen la, mwen la, nou ka tjenbé, nou ka rété toujou djok, kon nou sa rété, asou Koudmen, ou jwenn an télé. Alò, mwen ka mandé'w, an fet, ben, prézanté kò'w tibwen, di moun, vwala, koté ou ka rété, anfen, pa ekzaktéman koté ekzaktéman, mé koté ou ka rété, épi kisa ou ka fè. Pou sé moun-la aprann konnet ou. Alò, mwen sé Floriane, Lucide di ki non mwen, mwen sé moun Wobè, mwen fet é mwen lévé Matinik. Mwen sé an matjez aktielman, mwen ka fè liv épi kayé d'aktivité asou lang nou épi lakilti Lakarayib. Dakò. É an fet, kisa ki mennen'w fè sa? Es sé an kirsis skolè? Es sé an prise de conscience? Kisa ki déklanché vokasion-tala? Lè mwen té piti, mwen té ka li anlo liv, é pa té djè ni liv ba mwen, mwen pa té ka ritrouvé kò mwen, mwen pa té ka wè listwa ki té ka sanm mwen, ki té ka fet andidan Lakarayib, oben Matinik, oben Gwadloup, an bagay ki té proch nou. É mwen grandi épi sa, épi an jou, mwen di kò mwen, mé pétet mwen pé fè an bagay, si sa té ka mantjé mwen, pétet mwen pa tousel, ni dot moun, si mwen fè, yo ké kontan. Épi sé konsa mwen fè prèmié kayé d'aktivité mwen. Épi mwen wè mwen pa té tousel. Dakò. Mé palé nou tibwen de kirsis, ki kirsis? Avan ou té ka travay dan, anfen, mwen pansé ou ka travay toujou dan sektè-a, donk sektè tourism, vwayaj, sé sa? Mwen fè létid pou travay andidan vwayaj. Mwen travay andidan vwayaj pandan 10 lanné. Dakò. Épi apré sa, Covid rivé. Épi, ben, vwayaj pa té ka djè fet. Mwen té ja bout épi sa. Sé la mwen désidé kisa mwen ké fè, mwen pran tibwen tan pou réfléchi é pou kabéché. Épi mwen koumansé palé tibwen di kilti, tibwen di kréyol. Mwen wè lé moun té réseptif. É mwen di kò mwen, annou éséyé, épi mwen la. Dakò. Alò, mwen, sa mwen ka vréman aprésié adan djoubak ou la, sé k'an fet, sé pa yenki mo ou ka ba moun, matinitjé, nou pa di kréyol, kréyol sé bétjé ba nou. Donk sé pa selman ba sé moun-la ou ka ba yo an mo, sé ou ka ba yo tout an esplikasion, an kontex. Donk sé pétet ke ni an pasion ba listwa osi. Bon, sé, éfektivman, ni an définision, paske dapré sa ou di la, an fet, ou té bizwen, an fet, sav ki moun ou yé, an fet, la ou sòti. Donk, sa ki mennen'w adan sa, mé, an fet, sé ni dé moun ka fè wouchach ba kò yo, épi yo ka gadé ba kò yo, mé ou ka fè wouchach ba kò'w, épi ou ka partajé. É vwala. É donk, nou ka touvé sa entérésan. Mé es ou ja ni dé bon rétou anlè sa, anlè djoubak ou la? Wi, ni dé moun ka arété mwen pou di mwen mèsi pou sa mwen ka fè. Ni an moun ki di mwen an jou, gras a vidéo mwen é sa mwen ka fè, i ka rivé konprann sa granmanman té ka di, paske granmanman té ka itilizé mo i pa té konnet. É wi, mwen ka fè wouchach-la ba kò mwen, mé mwen ka di kò mwen, nou la ka ped anlo mo. Padavwa mwen ka wè ni anlo moun ka palé kréyol, mé sa pa kréyol, sé fransé yo ka migannen pou fè kréyol. É mwen ka di kò mwen, si mwen pé endé kréyol-la, mwen ni pou fè'y. Dakò. OK, ça marche. Lang matinikez, padon. Mèsi anchay. Es ou ni dé rétou osi, anfen, sé plito dé moun, granmoun, sé ti manmay-la osi? Ki manniè sa ka pasé, an fet? Sé plis granmoun ka vini wè mwen, ka di mwen sa. Pou lenstan, mwen pa djè ka travay épi tjanmay. Lè mwen koumansé, sé té plis ba moun ki té kon mwen, ki té ka palé kréyol, mé ki pa konnet anlo bagay, mé nou bizwen konnet plis, nou bizwen aprann matjé. Pas, si nou pa sa matjé, nou pa ka métrizé lang-lan dépi A jiska Z, pou di an fransé, de A à Z. É sé sa ki mennen mwen la. É anmizi anmizi, mwen wè i ni dot bagay mwen pé fè, mwen pou fè, yo ka mandé mwen fè si, fè sa. Lè mwen pé fè'y, mwen ka fè'y. Es ou ni dé komann, es ou ni dé moun ka mandé'w, an fet, ki manniè yo pé di sa an lang nou an, pou sèten ekspresion, sèten mo, es ou ni dé moun ka mandé'w? Paske an fet, man wè ke ou ka bokanté anlo kanmenm, épi sé manmay-la ka kité dé komantè anlè sé pos ou a. Es ou ni dé komann, vwala, es sa mennen'w adan an vwa pétet ou pé di kò'w, Ana, paske nou ni an référans asou Koudmen Télé, sé Ana Manla, Ana, pwofésè linivèsité Matinik, épi sé an gran kamit, man pa té ké di an gran grek, an gran kamit adan bagay-la, mé ou osi, ou ni an bel nivo, donk es sa ka mennen'w osi pou, pétet adan an vwa pwofésionel, ou an vwa fè konférans, ba moun kou, ou alò inikman asou TikTok? Alò, mwen plis anlè Instagram ki anlè TikTok, pou koumansé. É lè mwen koumansé, mwen koumansé plis asou Instagram, mwen ni 45 000 moun ka suiv mwen asou Instagram, é ni 17 000 moun ka suiv mwen asou TikTok, pou sitié. Dakò. É anmizi anmizi, sa yo ka mandé mwen, mwen ka éséyé ba yo. Ni dé moun ka mandé mwen kouman yo ka di kisisi kisila, ni dé moun ka di mwen yo pa ka konprann kréyol pies. Sé pou sa lè mwen ka fè vidéo, mwen ka matjé an fransé. Épi davwa mwen ka vwayajé, ni dé moun mwen ka jwenn, yo ka palé fransé. Donk, mwen ka di kò mwen, mwen pé pa yenki fè bagay yenki an kréyol, pas mwen lé moun mwen konnet konprann sa mwen ka di, é mwen lé ni Antiyé ki pa konprann kréyol, ki pa ka palé kréyol pies, yo rivé konprann, menm si sé pa an kréyol, yo ka konprann an fransé, mé yo ka tann kréyol-la. Pas lè mwen té piti, sé té an bagay tou mwen té ka touvé ki té domaj, sé ke nou pa té ni anlo bagay pou nou té tann kréyol-la. É mwen pa té ni dwa palé kréyol, épi andidan lafanmi mwen, mwen té ka palé dépi Mé ou fè dé Lékol, yo té tounen. Ou fè lékol Matinik ? Wi. É ki lang ou té ka palé lè ou té lékol ? Fransé, yenki fransé. É menm la cour de récréation, ou pa té ka palé matinitjé ? A, mwen té ka palé yenki kréyol. Dakò, OK, ça marche. Es ou ka di ke, an fet, sé, anfen, démach ou, i plito, ou pé di lavérité, ba moun péyi nou, ou alò ou ni an vizion pli laj de aprantisaj, anfen, aprann moun palé lang nou ? Mwen, sa ki lé aprann ka aprann, mé lè mwen koumansé, sé té ba moun ki ka palé, ki pa sa matjé. É anmizi anmizi, mwen koumansé batjé moun ki antiyé, ki ka viv an Frans, ki pa sa palé kréyol, pas ni anlo moun yo pati épi BUMIDOM, é sé moun-tala, lé paran-tala, yo pa aprann ich yo palé kréyol. É ni anlo antiyé ka vini ka di mwen yo pa ka palé, pran an sel mo kréyol. É sé moun-tala ka mandé mwen aprann yo. É si ni dé moun ki pa di Matinik, ki lé aprann kréyol, mwen pa ké jen di yo, mwen pa ké aprann yo kréyol. Sa, sé an fet. Bon, an fet, sa ki bien dan démach-la, épi dan sa, dan nou, donk déja, sé osi di lé moun-la, an fet, ka suiv ou, é kontinié suiv ou. Épi ke si ou lé wè dé émision konplet an lang Matinik, sa sou KWVN TV, jisteman, paske nou ni déba, nou ni bokantaj, nou ni émision sou lajénes, nou ni anlo bagay, jounal osi, jounal télévizé. Donk jisteman, sé pou sa nou envité'w jòdi-a osi. Donk sa enpòtan, an fet, ke yo sav, ke sé frè é sè nou sav, é sé pa lajan nou ka fè la, en. Sé vréman an démach patriyotik, en. Wi, pa ni pwoblem. Fok sé moun-la sav ke ni an chenn télévizion, sé yenki lang nou yo ké tann anlè chenn télévizion-sa. OK, donk sa bel. Mé ou poko ba mwen répons asou konférans. Es sé an vwa, menm si ou ja di nou pliziè fwa ke sé ki manniè ou koumansé, mé adan ki vwa ou ka sitié kò'w aprézan ? Konférans, kou ? Alò. Sa té ka entérésé mwen. Yo ja envité, komin Voklen envité mwen lanné pasé pou nou sa bokanté asou kréyol. É sa té trè, trè, trè bien. Mwen alez pou palé. Épi moun, yo ja koumansé mandé mwen fè dé bagay pou palé, di listwa mwen, di bagay pou ba moun motivasion, pou montré yo ou pé rivé fè dé bagay adan lavi'w. Mwen pa sav si sé pou fè sa an kréyol oubien pou fè'y an fransé. Mwen ké wè, mé sa té ké entérésé mwen, wi. Dakò, donk, wè, donk dévlopé sa plito, mé plito, an fet, isi-a, bon, nou ni an tjò gran grek lang nou, mé lot bò, sé vré ke mwen pa si ke, es ou konnet, anfen, ou pa oblijé di non yo, mé es ou konnet dot moun ka fè sa an Frans ? Mwen konnet moun ka ba lison lang Matinik épi Gwadloup an Frans. Wikenn pasé, mwen fè an bokantaj asou lang Matinik épi lang Gwadloup. Épi mwen té pwopozé lé moun-lan nou té ké manjé pen o bè chokola. Sa té trè entérésan paske ni anlo moun ki ka palé kréyol, mé yo pa ni lespas pou yo sa palé épi pratiké lang nou. Sirtou ke... Ni anlo bagay pou fè. Sirtou ke lang nou, sé pa inikman an lang, sé an manniè kabéché, sé an manniè wè lavi-a. An lang, sé pa inikman, sé pa sé mo selman, kwa. Sé tout an manniè wè lavi-a, wè anlo bagay, sitié kò'w, kwa. Donk voilà, donk sa bel. An dènié ti kestion, Floriane, non, avan an dènié ti kestion, es ou pé ba sé manmay-la an kontak ? Paske sé vré ke ni anlo moun ki konnet ou lot bò, mé isi-a, mwen pa si. Es ou pé ba sé moun-la an kontak ou anlè TikTok ou Instagram ? Paske vizibleman Instagram, ou ni an pli gwo kominoté ankò. Wi, sé la mwen koumansé. Zot pé suiv mwen asou Curly Salty Travel. Mwen ké matjé ba'w épi ou ké ba lé moun-lan. Mwen asou Instagram, TikTok, épi mwen fini koumansé YouTube. Dakò, ça marche. Alò, dènié ti kestion, réyelman. Es komin Wobè sé kapital Matinik ? Mais bien sûr, mais bien évidemment. Eh, quelle question ! OK, ça marche. Sa toujou ka fè mwen ri, sé kan lé moun komin-la, ou sé di sé kapital péyi-a. OK. Le Robert, c'est la capitale, nou tout moun sav sa. Eh. OK, ça marche. Ében, mèsi anchay, Floriane. Épi mwen ka espéré ke lè ou ké désann Matinik, ében, ou ké vini di nou an ti bonjou an direk live. Pa ni pies pwoblem. Mèsi a ou. OK. Ében, manmay, nou ka espéré ke jounal-tala té an gou zot. Sonjé bokanté'y, patajé'y anlè zot. Nou ka swété zot osi pasé bon fet fen lanné, pwofité bien. É mwen, mwen ka di zot, an lot soley.